Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí, dɔn zinkpo towe, jǎn ayǐ fɛɛ. Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó xlá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. Mɛxosa mɛ wɛ è nɔ kɔn sukpɔ́ nyún ɖe. Mɔ̌ wú wɛ asú kpó asi kpó e ɖo gɔnu ɛnɛgɔ́ agun Batísi e ɖo Xulɛnu kpódó Káláví kpó tɔn mɛ lɛ́ɛ yi kplé yěɖée ɖo dǎ yětɔn lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́ ɖaxó Didier Adjalian sín agun jí ɖo gbɔjɛ ɖo ayǐhúngán ɔ́ tó fínɛ́. Síbígbe azǎn 5gɔ́ Abɔxwísun xwe 2022gɔ́ ɔ́ tɔn gbe. Gan 10 adaɖé mɔ̌ wɛ ɖo xuxo wɛ vɛlɛɛ bɔ nǔwiwa lɛ́ɛ ɔ́, yě bɛ́. Nɛ̌ wɛ è ka ná wa nǔ gbɔn bɔ fífá, mɛɖée gbe sise kpódó awǎjijɛ kpó ná nɔ hwɛndo lɛ́ɛ mɛ? Xóta e jí wɛ mɛkplɔ́ntɔ́ lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́ Pacôme Awokposi tínmɛ nǔ nú togun Mawu tɔn dó é nɛ́. Ganxixo 1 adaɖé mɔ̌ wɛ mɛɖaxó ɔ́ sɔ́ lobo tínmɛ nǔ nú togun ɔ́ ɖo ali gěgé nu. Togun ɔ́ kan nǔ byɔ́, bɔ é yí gbe nú kanbyɔ́ yětɔn lɛ́ɛ, cóbó wá yí xógɔ́núxó lɛ́ɛ dó sú ta nú. Cóbónú mɛɖaxó ɔ́ ná jó xóɖɔnu ɔ́ dó ɔ́, é wá nyi gbehwan sɛ́dó mɛ e sɔ́ tito mɔ̌kɔtɔn ɖ'ayǐ lɛ́ɛ bó ɖɔ lé afínsá ɖu kpɛkpɛ nyɔ́ hú gbɔ̌sá ɖu hǒun. Énɛ́ wútu ɔ́, nú yě sixú lɛ́ lin tamɛ, lobo zé azǎn ɖokpó, lobɔ asú kpó asi kpó lɛ́ɛ nya yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ sɛ́dó zɔ, lobo yi kplé yěɖée ɖo xuta, bó yí jɔhɔn fífá dó akɔ́nnu lo hɛn nǔ bó ɖu, cóbó lɛ́ vɔ́ wá títɛ́nnɛgbe nú kplɔ́n mɔ̌hunkɔtɔn ganjí ɔ́, nǔ énɛ́ ka ná sɔ́ hwɛndo lɛ́ɛ su lo ná sɔ́ agun ɔ́ su. Ɖo nǔkplɔ́nmɛ tɔn mɛ ɔ́, mɛɖaxó ɔ́, é zɛ xwi dó nǔ tɛ́nwe ɖé lɛ́ɛ glɔ́ bɔ nǔ tɛ́nwe énɛ́ lɛ́ɛ bónú hwɛndo ɖé tíin, bó mɔ nɔ lɔn bɔ é nɔ hán ɖo tɛ́ntin yětɔn ǎ ɔ́, énɛ́ ɔ́ hwɛndo ɔ́ ka ná nɔ gbɛ, bɔ fífá ná tíin. Adanmɛ ɔ́ kú fífá ɖo hwɛndo mɛ ɔ́, Kristian nyí ɖo nǔgbó mɛ, Mawuxó dó sǐ ná mɛ ɖo nǔgbó mɛ ɔ́ ná tíin. Papa, mama, o we lɔ wǎn yí ɖě ma ɖo te kpɔ́n ɖě sí mɛ jɔ sí wǔtú ó nyí wǎn n'i ǎ. Mawuxó tɛɖɛ jí nú mǐ ɖo 1 Corinthiens 13. O atɔ́ngɔ́, papa kpó mama kpó ná jí jɛ́n bó ná nɔ ɖɔ xó, nɔ ɖɔ xó. Mi tunwun ɖɔ è hɛn ɔ́ a nǎ ɖɔ xó có gbɔn xó ɖɔ xó ɖɔ yi. Ényí mi nya yě ɖo xó ɔ́ ɖɔ yi, mi ní ɖɔ xó nǔgbó nú miɖée. Hǔn, ɖěvo ɔ́, mi ɖó jiɖe dó miɖée wú. Mi ɖó jiɖe dó miɖée wú. Jiɖe dó mɛɖée wú ɔ́, nǔ kplɔ́nkplɔ́n wɛ, mi kplɔ́n kpódó jiɖe dó miɖée wú. Amɔ̌ nú ní lɛ́ɛ bǐ kpó ɖo ɖě e nɔ nɔ mɛ sín aga dó jǐ, bɔ Kristian nyí ɖo nǔgbó mɛ ɔ́ ɖo alɔ tɔn jí, bɔ wǎn yí dodó ɔ́ ɖo alɔ tɔn jí, bɔ xó ɖɔ dó mɛɖée gbe mɛ. È jínjɔ́n ayǐ bó to xó ɖó kpɔ́ ɖo alɔ tɔn jí, bɔ nǔgbó ɖɔ nú mɛ lɛ́ɛ ɖo alɔ tɔn jí ɔ́, jiɖe dó mɛɖée wú sɔgbe wɔ. O ɖěvo ɖě gɔ́ ná, ayizɛ́ngɔ́ ɔ́, mǐ ná ɖɔ miɖée sɔgbe. Kúkɔ tɔn ɔ́, mǐ ná ɖɔ é wɛ gɔ́ nɛ. Hwɛsɔ́kɛmɛ, hwɛsɔ́kɛmɛ ɔ́, é ɖó ná nyí nǔ bɔ hwɛndo ɔ́ ná jínjɔ́n ayǐ tɛgbɛ. Parce que nú Jezu ɖɔ hwɛsɔ́kɛmɛ sín xó ɖo xó tɔn mɛ ɔ́, é tunwun ɖɔ nǔ wá yi ná tíin. É wɛ zɔ́n bɔ é sɔ́ hwɛsɔ́kɛmɛ. Ényí nǔwiwa mɔ̌kɔtɔn ka tíin bó tíin gbe ɔ́, é mɛ mɛɖé mɛɖé lɛ́ɛ wɛ xo kan? Mɛɖaxó tɔ́hun ɖé, Segble Bertin, é tínmɛ nǔ kpɛɖé nú mǐ ɖo ali énɛ́ nu. Nǔwiwa élɔ́ sɔ́ ɖó te, bó sun nyǐ xóta ɖɔ vǐví ná nɔ hwɛndo mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. Hǔn, étɛ́ wɛ ka zɔ́n mǐ ka sɔ́ xóta mɔ̌kɔtɔn? Ɖó nǔ e mǐ ɖo mimɔ égbé wɛ nyí ɖɔ mɛ jɛ gbɛ ayǐhɔ́ngbɛ élɔ́ mɛ ɔ́, tagba ɖo te ɖo hwɛndo lɛ́ɛ mɛ titewungbe, bɔ nǔ e nyí nǔ bɔ Mawu sɔ́ ɖó te bɔ é nyí hwɛndo bɔ é ná nyí awǎjijɛ sín nǔ, xomɛhunhun sín nǔ, vǐví sín nǔ é ɔ́, é blí ɖo ayǐhɔ́ngbɛ élɔ́ mɛ kplɔ́ tɔn ta kpé Mawu tɔn ɖésú gbe. É nyɔ́ bónú mǐ fún ahwan xá nǔ mɔ̌kɔtɔn, mǐ sɔ́ tito mɔ̌kɔtɔn sɔ́ ɖ'ayǐ. Mɛ lɛ́ɛ, yě wá sukpɔ́. Bɔ mɛ ɖokpó mɛ ɖokpó kan byɔ́ nǔ e nɔ dó gɛ̌ dó mɛ, nǔ e nɔ zɔ́n bɔ wluwlu nɔ byɔ́ hwɛndo mɛ, bɔ vǐví ma ɖo hwɛndo mɛ ǎ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ kɔn avɔ sín gěgé jí, bó tɔ́n kpódó awǎjijɛ ɖaxó kpó. È ka wá nǔ mɔ̌kɔtɔn sín do mɛ ɔ́, è nɔ hɛn nǔɖé lɛ́ɛ sɔ́ yi xwé jɛ́n wɛ ɖi kplɔ́n ɖɔhun. Mǐ kan nǔ kpɛɖé byɔ́ mɛ e wá lɛ́ɛ ɖe. Nú mǐ dó wá fí zǎnzǎn din ɔ́, yě ná mǐ nǔkplɔ́nmɛ dó ɖěe hwɛndo ná sixú nɔ ganjí gbɔn, ɖěe è ka ná nɔ bɔ hwɛndo ná sixú nɔ ganjí. Bɔ è tínmɛ nǔ sukpɔ́ nú mǐ dó hwɛndo sín ninɔmɛ wú, asú kpó asi kpó ninɔmɛ yě ná sixú nɔ ɖo kan yětɔn lɛ́ɛ sín akpáxwé, wǎnyíyí sín akpáxwé, nukúnnú mɔ jɛ mɛɖée ɖé mɛ sín akpáxwé, jiɖe dó mɛɖée wú sín akpáxwé. È kplɔ́n mǐ dó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ wú ɔ́, un mɔ ɖɔ nǔ tají ɖésú wɛ. Ɖó nǔ e nyí wǎnyíyí ɔ́, wǎnyíyí ɖo hwɛndo ɖé mɛ ɔ́, hwɛndo ɔ́ nyí hwɛndo bo nɔ lí do. É nɔ ná bɔ tagba gěgé nɔ ɖe kpo. Nú nyɛ mɔ ɖɔ wǎnyíyí mǐtɔn, mǐ ná xɔ azɔ̌ wa ɖ'é wú ɔ́, hwɛndo lɛ́ɛ ná sixú ɖó awǎjijɛ lě e jɛxa gbɔn é. Hwɛndo lɛ́ɛ ɖó ɖo gbe ɔ́ kpɔ́. Osu kpó asi kpó ɖó ɖo gbe ɔ́ kpɔ́ ɖo Mawu lɔ mɛ, bɔ mɛ tɔn ɖo kún hwɛndo lɔ. Má ka kún hwɛndo ɔ́ sa nu ɖó kanmɛ yětɔn lɛ́ɛ mɛ vo ǎ. Nu ɖó kan yětɔn lɛ́ɛ ɖɔ nɔ kpɔ́ ɖó nu ɖó kan ɔ́ gbɔn nyɔ̌si lɔ jí wa hwɛndo lɔ mɛ lɔ. Un ɖe kplɔ́ nɛ. Igɔ ní jɛ igɔ gbɔn hunhwan jí ɖo wa hwɛndo mɛ ɔ́, un ɖe kplɔ́ jɛ igɔ nyi. Dandan mɛ ɔ́, nu ɖó kan yětɔn lɛ́ɛ ɖɔ kpɔ́. Osu kpó asi kpó ma ɖɔ gbɛ xɔ ná yěɖée lɛ́ɛ wa. Mí yi nukún mɛ tají ɖé ko ɖa ɖɔ dandan mɛ ɔ́, osu kpó asi kpó ma ɖɔ gbɛ xɔ ná yěɖée lɛ́ɛ wa. Ní jɛ ma gǎn ɔ́ gbɛ gbe ná yěɖée lɛ́ɛ ɖo gbɔn ánɛ, yě ɖɔ zě yěɖée lɛ́ɛ hwe. Osu ɖɔ zě éɖée hwe. Yawó ŋgɔ zě éɖée hwe. Zě ma ɖɔ tín ɖo hwɛndo mɛ. Bɔ mí gɔ yi nukún mɛ ɖa ɖɔ nyɔ̌si ɔ́ ɖɔ mɔ nukún jɛ go ɖɔ alɔgɔ́tɔ́ e nyi ná hunhwan lɔ. Bɔ hunhwan lɔ sungɔ ŋgɔ ɖo wǎn nyí ná. Isi ɖɔ á, é hɛn ɔ́ nyi wǎn ní káká nya kúgbe ɛgbɛgbe. Un ɖo gběsisɔ mɛ, bɔ kú ɖo isi sín ta mɛ. Énɛ́ hǔn, ɖé lɛ̌ yi gbɔn ɖo agun Batísi Gbɔjɛ tɔn jí ɖo azǎn 5gɔ́ Abɔxwísun xwe 2022gɔ́ ɔ́ tɔn gbe ɔ́ énɛ́. Có nú mǐ ná kó ta ɔ́ kó jɛ ɔ́, mǐ ná xo ɖɛ nú mi ɖɔ lé Mawu Mavɔmavɔ ɔ́, é ní kɔn fɛ́nú tɔn dó hwɛndo mitɔn mɛ bónú ɖɔ lé fífá kpódó awǎjijɛ kpó, mɛɖée gbe sise kpó ní sixú tíin ɖo hwɛndo lɛ́ɛ mɛ. Afítáinu. Afita yi nu.